Iba Bodhbar aonung sentep nung, asenok külemi ano Tsüngrem nungi pa o angatsü mapang tajungtiba ka benarutsü nung Tsüngrem tenüng asanger aser pelar. Mapang tatsüka ano asenok lokti külemi sentepba, sentep ka tettsüsabo masütsü amai asenoki repranger. Saka ano asenoki sarasademba ajanga, lenmang aisü nung alima tensa tajungba kümdagi, iba asoshi asenok ajaki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi aser peladi. Tanü joko asenok June 23-i ayaokai tuko, aser ya ajak nung asenoki Tsüngrem tenüng asangtsü kuli aika lir, pa tenüng asanger. Tsüngrem o balala aika asenoki angashir, aser item jagi asenok tashi taitba, tamang tuluba, aser asenok tamang jenjang akangshitsü moatsür ta amanger. Anungji tanü nunga Tsüngrem o dangi meyipdang asenok ajak Tsüngremi moatsütsü sarasadema tadi, ni asenok ajak tenüng nung sarasademdi. Praise the Lord. Kibuba Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang, tetushi, konang ajak agütsür. Temulungjang ajak agi, tanela ajak agi, tashi ajak agi na meimtsü, aser pei kiyonger meimtsü, nai onok dang, Kibuba, temelaba agütsüogo. Aser onoki na meimtsü tajungtiba mapangji tang lir ta onoki ken nung atenba ama, Kibuba Tsüngrem, onok temeim onoki ne dangi yoker. Aser tang ano onoki, Kibur taküm Tsüngrem, külemi onok dena lir, kidanger kiyonger, Kibuba Tsüngrem, meimtsü mapangbaji tajungtiba ya lir. Mapa küma inyaktettsü Tsüngrem nai onok moajangma. Yangi talisa ano tanü onoki, Kibur taküm Tsüngrem, ne o koba taküm o lir, o tarok lir, tangatettsü tasak lir, ajisaka Kibuba Tsüngrem, na Tanela Temeshi ajanga onok dang rateta shidang, iba jagi onoki taküm nung, Kibuba, iba oji anütsü nok ama, Kibur taküm Tsüngrem, benshia otettsü, takokba angutsü aser ajaki taküm melenshitsü aser iba o jagi onok, Kibuba, kotak senmang amangdaktsütsü. Iba tangatetba nung ne o agi onok nisung ajak moajang ta tematiba Tsüngrem tenüng nung tetushi agüja sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang süangma. Amen. Ni asenok den tanü onük jembinübaji, ojang asenoki aibenbo pulua mamshiba ojang ka lir. Aser ibaji Anjen Chiok. English nungji asenoki anasatibaji scapegoat ta angutsü, aser Anjen Chiok indangji ni asenok den yangi tanü jembiner. Tamasa otsü ka shidi. Lendong tulu ka ajanga nisung asem külemi asütsüsa aküm. Aser par asemji kanga dang taküm junga liasüji kotaki atu. Kotaki tur külen kotak kikimbang nung kotak tenyar denji ajurudang, mezüngbuba dangji kotak tenyari na koba tamanger telok nungi, koba denomination nungi ta asüngdang. Aser pai ashi, ni Methodist a ta ashi. Anungji na room 23 jagi wang. Saka room number 8-buba ajangdangji, ola matoki dang mokura idang wang no ta aser pa jagi ao. Tanabubaji na kechi nungi ta asünung, ni ya Presbyterian nung ya ta asü. Nenok room numberji aji 10-buba ja, anungji wang saka room number 8 ajangdangji ola matoki dang wang ta asü. Tasembuba tasüsangji na kechi denomination nungi ta asünung ni revival nung ya ta asü. Aser pai repranger külen, o, na room number 25 jagi wang. Saka room number 3 ajangdangji kok mesüidang, ola matokidang wanglu ta shia sa. Revival purji oda kodanga maliji, pai kechiba room number 3 ajangdangji ola tatok ta shir ta kotak tenyar dangji asüngdang nung, kotak tenyar jagi langzübaji, o, Baptist purtem iba room nungji lir. Aser kotak nung ya Baptist pur dang atua lir ta parnoki bilemer. Taji ola matokidang room number 3 ji ajangang ta shia saji. Anjen chiyok. Iba sermon jembitsü asoshi, oda shidi asübo, tantsü tambu kar arogo nunga saka mesüra bangla ano asenok sobaliba len kanga aji tarok nung meteta lir kari jembiang tajungba asütsüla ta bilemogo. Saka ni ano oda ibai angatettsü mechi nung, Aortem tantsü tambu parnok pezü den phone agi jembia, anjen chiyokji ni metetba dak alaka, parnoki metetba tema ni asüngdanga ta liogo. Talisa ano küm 90 ka tain aji ordained minister ka pa den jembidangbo, paibo ano tanga mapang nung amshitettsüsa, asenok Aor among tsümong, Laishiba den metemdanga pai o aika shia liogo, aser ibai bushidang ni yang temoatsü tuluba nguogo ta ni ibaji lemsar. Anungji ni tera metetba nungji parnoki inoktsübaji inoksemer külen, onok tuluka, saka odang tongmelang agi, ni mapang agi perika asenok den tanü yangi jembiner. Kohima Ao Baptist Arogo nung 2021 küm ya lai bushiteta tema onük odang lai tongtibang ana shima lir, kaji Tenüngsang Ken 23, Kibuba kü sanüker ibaji lir. Aser odangji kiyong aika nung akia arogo. Tanabuba onükbaji Yisu Khrista indang bushiba Christology iba indangji lir. Aser Christology ji bushia aodang, tezü len ka nungi saka tongtibang o kaji anjen chiyok ya asütsü ta ni amanger anungji, okila masü, saka ano okila ka ama Christology, Khrista indang bushiba nungji tila ka ni nütsüka iba o ya asenok den aji oda jembiner. Anjen chiyok, ibai asenoki Laishiba nungji ken version ka nung amshiba angutsü. English Laishiba ya English sasa kasa versions aika lir. Noklang jungna ka lir, meyipzükba yim balala. Laishibajibo kasa dang, ojangja, odang aji Laishiba indangji kasa dang lir saka ojangji terara balala, oren tera balala, ta asüba mai lir. Aser odang ajaki asenok ano tajungba angatetdaktsür, ta dang südi. Ao Laishiba ya mezüngbuba, Ao Laishiba rangbenji 1964 nung release asü. Iba sülenaji asenoka, odang revision sa edition tasen adokbaji ni bilem nung pungu benji ka adokogo südi. Aser 2008 küm print asüba nungji Anjen Chiyok taji ken subheading ka nung amshia lir, aser tanga nung amshia mangutsü. Ibai Levi tapu 16 nungi agiteter. Aser Levi tapu 16 nungji ken Anjen Chiyok ta edition ka nung adoka lir, tanga nungji temenen melen napong chiyokba ta asenoki angutsü. Temenen melen napong chiyokba ta angutsü. Aji saka concept ba yabo kasa ka lir. Ya kechi ta asünung napong sala chiyokba ta asüba nungji scapegoat ta angutsü English version saika nung. Aser scapegoat ji Ao nung meyipbaji asen tsürabur aser Reverend Doctor Renthy Keitzari meyipba nungji pai züluba Ao dictionary nungji iba scapegoat ji anjen chiyok ta angutsü. Aser Ao Senden Literature Board-i adokba Arok Osep nungjia scapegoat ji anjen chiyok taji amshia angutsü. Sürabangla anjen chiyok ta asüba ya kechi iba jagi tamasa odi, Laishibai maodangji asenoki ibai tama angatettsü merangdi. Scapegoat ta asübaji Laishiba term nung temenen pungiba mesüra temenen bener aoba, aser anjen chiok ta asübaja temenen bener aoba len asenoki angutsü. Asen tsürabur mapang nung külem kecha aika liasü, aser iba rongnung, adang mapang ajak nung amshiba kaji anjen chiok ya liasü ta ashir. Aser ibaja Ao o nungji an putoki aoba ta kar nung angutsü. Aser aremi an bener oagi putokba ta asübaji angutsü, saka iba o ajunga jagi anjen chiok ta ji amshir. Aser iba ya kechi ta sürabangla, nisung ka kodang shirangdir, shirangbaji aiben asenok tsüraburtemi alima tesem ka nung, jaka ka nung, pa senzüdang, pai temenen menaba ajanga asütsü akok. Mesüra yangji aliba mojing jagi pa aji shirangdaktsüba asütsü akok. Saka yangji pa shirang menar atur külen, arur külen, shiranga aliba mapang nungji arasentsür dangi aotsü. Aser arasentsüri pa mesüra laji kong shirangji, aji shirang mena, ashira mena ta jembi, ashira mena iba tesem nungji oagi anji chiokang asütsü. Yim yimshia tera amshibaji balala lir, yim kar nung an kijaji bener aotsü, kar nungbo milongentsü ana tena bener aotsü. Aser külen koba tesemi oang asü ajaki or külen an tezüngji ka ana pitoka, pai temenen kar mena ali nunga aji taitokang ta asütsü, saka tongtibangbaji pa shiranga aliba anepjang, aser pa melen, iba an ya ne nem agütsür he ta ataka temoasang, külem kecha oasang, kar shir külen ibaji koba arem nung südir saka yangji chioktsü. Aser chioker parnok meyipa adokdangji tsüraburtemi ashiba agi shirangsangji aiben, jokola saka, tzü marokabo jemdanga, chi tilakabo chiyongdang ka sa liasü ta parnoki ibaji amanga inyaka aruba angutsü. Anungji shirangsang kümzüktsü atemaji, aser pai aipelen inyakba kar pongtoktsü atemaji, anjen chiok mesüra an putokba mapaji inyaka aru. Ano mapang kar nungbo yimer ajunga atema inyakba liasü ta ashirji. Yimdakji, tatishidaki yim ka nung wara shira tulu ka aru, yimer ajunga shiranger ta asüdang, jokola yim tsüngrem ka lir, aser ibaji külemi aotsü, aser yangji anjen chiok mapaja inyaktsü ta liasü ta ashir. Ni tanur asüdang, ni otsü ka angashi. Aser iba otsüji amai liasü. Ozü yimer tain ka liasü, paji teka kanga temezüng liasü, copperized ta asüba ya. Aser küba temang majung dang paisa atoagi, aji aonung sangwa pai teperem nemshija ta asüba mapang nung, pai ku nung otsü ka yamai ashi. Parnok Impur nung azüngdang, hostel nung liasü, aser class jibo tachemba nung saka jola sangur kümadok ta, aser azüngdangji, süngratsü nungertem yimdak wara shira puluba mapang nung Ansülung tsüngrem, koba tang Impur hospital anasa lir, Ansülung tsüngrem külemi atutsü, anjen chioki atutsü ta kodang parnoki lazüktir, idangji parnok tashi kar ana asem ka aotsü, aser süngsem rok nung atsüka alitsü pai otsü ashiba dang. Aser yimerji atur külem kecha tema ta aser, jokola yimdak shiranger ajunga melenaji, anji parnoki tenem nungji sala chioker parnok alutsü. Sala chioker alur külenaji, parnok ana asemji, iba süngrong nung jagi pongteta adoker anji arshitsü. Aser anji pua bener oagi Impur hostel nungji parnok soa achi ta pai otsü ka ashi. Aji kechi otsü ashirji ta dang bilemer aliba, tan anjen chiok indang aji lesson bushidang ya ni ibaji bilemteta aru. Anungji iba ya kanga dang junga dang aser sapua dang asenoki inyaka aruba mapa ka lir, aser iba amaji asenok Aortemi inyaka aru ta asübaji angateter. Aser iba tangatetbaji asenoki ano scapegoat indangba nungji aji metenloka ojang ka ana yamai shiner. Anjen chiok ta saka, scapegoat ta saka sa, ya kechi ta asünung, tangar mechi merenshiba dangji scapegoat ta ji ajar. Aser ibaji kechi ta süra bangla, nisung kati pai kecha tai memena, saka tai ajungaji pa nem nemtsü, mesüra pa nem bentsü, mesüra pa nem agütsü ta asüba dangji, tanübo pa scapegoat kümogo ta asenoki amshia aru, aser aji anjen chiok denji mesüka liasü. Tatishitsü agi, Adam o Eve nati temenen mena nung, tenati kati ka tai tongtepba dak alaka, tatem nungbo kena aji tenati ano per dak ta tongloktsüba mesüka. Mesüra bangla asenok oda anasatibajibo football sai nung, aser takoker team jagi kecha ola madoktsü. Tamakok angu anguba team jagi par team-i junga sai mesai indang mejembitsü, junga mesai aka sa. Saka parnoki inyakbakaji kechi aiben, parnoki makokbaji refereeba majungba agi makoka ta aibensa jembia aru. Anungji scapegoatbaji refereebaji akümer. Aser iba amaji chia jemba nunga aikati ketsü kebu nati mesayuba agiar, mesüra kinungtsü yamaji ashiba agiar, ni yamaji asüba agiar ta asenok tangar kang tai tongloktsübaji, aser na temenen na tashi mai kar nem agütsübaji, ibaji anjen chiokji mesüka lir ta asenoki ibaji angateter. Ano okila nung dang lir, aser ang iba sülenjang sermon yaotsüba lir. Ono college nung azüngba mapang nung, United Theological College Bangalore nung azüngdang, F. S. Downs ta aser America nunger ka liasü. Paji Meghalaya Tura nung asoba, aser North East nung ya, North East Church history ji pai tajungba meteta liasü. Aser pai kümshia North East student ji UTC nung azüngertemji pai chiyongi sa aja. Aser nia tena ken oa agi par kidang chiyongba mapang nung, chiyongtsüji tangdar nema yoklen onok ajak chiyongdaktsü. Aser külen hostel nung chiyongerji special kang chiyongtsü ajadangji ajaki tululu jangrama chiyonger. Aser medemer ka, Mizo nunger ka, doctorate agir, pa jagi chiji tuluka mesüker oar chiyong. Taser chiyonger arur külena pa ano ta arua lidangji F. S. Downs kinungtsü jagi, are, aji dang chiyonger na ta pa dang asüngdang nung, iba Mizoram nungba agi, That was only introduction ta shi. Mezüng paokba tobo, okila ka dang ashi ano, iba sülenjang tongtibangbaji arutsü ta. Anungji ni tang jembia aruba jaji okilabaji lir. Sermon aja yodi ni. Sermon dang yodi. Aser iba sermon ya, asenoki koda tenzüka aotsü ta süra bangla. Levi tapu 16 nungji iba indang ya kanga junga shia lir. Anungji ni Laishibaji dang ojang kar agi asenok nem rateta alutsü merangdi. Levi tapu 16 nungji kümtettsü anogo teinyaktsü, Day of Atonement, iba indangji shia lir. Anungji ni tekong 5 nungjagi ka ana azüngdangji dang ni rasa lua ta asütsü merangdi. Levi tapu 16 tekong 5. Israel nungertem telok nungi nabong tebong ana temenen tenla asoshi, aser tarongba tenla asoshi san tebong ka agitsü. San tebong ana agitsü, ka tarongba tenla agütsütsü, aser kaji, ano temenen asoshi sala chiyoktsü asoshi agitsü ta shia lir. Tekong 7 nungji, iba sülen Aroni nabong tebong anaji sentep ki kiküm nung Kibuba madang ayutsü. Idakji pai nabong ana madakji ka Kibuba asoshi, aser ka Azazel asoshi ta aser an toktangtsü. Iba parnok kümtettsü anogo, mesüra temenen pungiba anogo nungji, san ana, nabong ana anir arutsü, aser anaji lottery asayatsü, an toktangtsü, ta asübai lottery asayatsü, kaji tarongba tenla, azü tenla agütsütsü, kabo ibaji scapegoat kümdaktsütsü, ibaji anjenjio kümdaktsütsü, ta asübaji parnoki amshia aru. Tekong 9 nungji, nabong koba ta Kibuba asoshi an toktangba kao aji temenen tenla agütsütsüla, nabong ka koba Azazel asoshi shimtet aji taküm dang Kibuba nem agütsütsü aser nisungtem temenen pungitsü asoshi ibaji Azazel lisem lima nung chiyoktsü. ta yangji shia lir. Inyakyimji yamai inyaktsü ta, tapu 16 nungjisa tukong 20 nungji züngdi ni. Kodang temeshitepba takdang sentep süki aser tenla dakji meshitetir, Aroni nabong takümji Kibuba nem agütsütsü, pai pa teka agi nabong kolak nungji ataloka yur, Israel nungeri menaba tai ajak, parnok temenen aser ozüng raksaba nangzüktsüla, aji oda nabong kolak dakji aji menaloktsütsü, iba asoshi shimtetba nisung nem nabongji agüja aji aremi anir oa chiyoktsüla. Parnok temenen ajak nabong jagi bener azüng meyakdak lisem lima ka nung aji chiyoktsü ta yangji shia lir. Inyaktsübaji koda inyaktsü aser, nabong ana bener arutsü, lottery asayatsü, ka tepsettsü temenen mechi nung, aser kaba nabong koba lir iba dakji, pa teka agi, Aron teka agi, tematiba putir teka agi, tekolak nungji nemettsü, nemeter pai Israel nunger temenen, Israel nungeri raksaba, Israel nungeri ozüng raksaba, Israel nunger tai ajungaji pai sarasadema, nabong kolak nungji iba temenenji pai benoktsütsü. Aser iba nabongji anir aotsü atema nisung ka shimteta lir, aser iba nabongji anir pai aremi anir aotsü. Aser arem talangi anir oar külen, lisem limai anir oar külen, iba nabongji arem nungji sala chiyoktsü, kodanga meyipa marutsü tangatetba nung. Aser Israel nungeri küm tepiyong menaba temenenji, kechiaser iba temeshitepba Day of Atonement ji khendang liasü küm nung, anungji iba anogoba nungji, iba temenen ajungaji, iba nabong jagi bener aotsü. Aser iba dangji, English nungji scapegoat ta, Ao o nungji anasatibaji anjen chiyok taji meyipa angutsü. Aser iba tangatetbaji kodang asenoki tera tarokba nung ibaji asenoki angatettsü merangdir, yangji kanga dang junga iba rasabaji agüja lir, aser inyakba ajungaji asenoki tanga züngba laishiba nungji angur. Asenoki iba indang kodang tarokba nung angatettsü merangdir, Tasen Lai arutsüla. Aser Tasen Lai nungji kechi koma shia lir? Tanü asenok atema Aron temaba putir mali. Tanü asenok atema nabong mechiyoker. Tanü asenoki anjen chiyok mapaji meinyaker. Saka asenoki asen Khrista shibai pa tetepsüba san ka ama kangki tongi atu, aser pa arem nung sala chiyokba ama asenok temenen pa tai kecha mali sür nung ajak pai bener aoba agi asenok atema pai taküm tasen agütsü, iba Khrista denji asenoki ibai angatettsü koka lir. Johan nungji kodang merangdir asenoki Johan tapu 1 tukong 29 nungji yamai shia lir. Johan tapu 1 tukong 29 nung ya yangi kanga junga shia lir. Asüngji pa dangi Yisu arua pai angu aser ashi, Johan Baptistbai ashiba, alima temenen bener aoba Tsüngrem sanjano ajiang. Alima temenen bener aoba Tsüngrem sanjano ajiang. Temenen ajungaji, nabongi bener aoba ama, anjen chiyok inyakba ama, bener aosang sanjano ajiang ta yangji shia angutsü. Paulibo, ni laishiba ajanga dang iba yabo asenok nem ojang kar tangatetba agütsüner. Anungji Paulibo tanabuba Korinth tapu 5, tukong 21 nungji yamai kanga junga shia lir. Yisu indang pai ashibaji, Pauli ashir, kechiaser Khrista nung asenokji Tsüngremer temeshiba kümdaktsütsü asoshi temenen memenasangji. Temenen memenasangji asenok asoshi pai temenen kümdaktsü. Temenen memenasangji Tsüngremi asenok asoshi paji temenen menasang scapegoat ji kümdaktsü ta Pauli ya ibaji kanga dang junga asenoki shia angutsü. Aser ibaji ano mezüng Timothy tapu 2 tukong 5 nungi 6 nunga Yisu shiba tetsüngdai ait, aser pa asenok atema temeshitetba aküm, kechiba sürabangla pai asenok temenen bener aoba agi ta asenoki yangji shia angutsü. Iba nabong ya, Aroni mesüra tematiba putiri sarasademtsür külenaji, paji shiba shimteta li pai anir aodangji, otsü agia shiba agi, pa dakji nisungtemi temetsü metsü nabong dakji, süng agia azük, karibo metsü metsüloktsü, aser pa dangji atak atem o aika ashi ta süraji. Iba nabongji anir aodangji, azükba, metsüba, aser metsü metsüloktsüba, mezüng meshi o jembibaji parnoki yamaji inyaka iba sanji bener ao ta asenoki angutsü. Aser asen kümtetdakba Yisu Khrista, shiba temenen mali sür nungdang, asenok atema temenen abensang aküm, pa Calvary kangki nung aoba mapang nungji, pa dak metsürtem, pa dak azükertem, pa dak metsü metsüloktsürtem, pa tilutsürtem, pa mezüng meshirtem, pa tsüngdang atak atem o jembirtem liasü. Aser iba kasabaji asenoki yangi parnoki amshiba nungji iba indangji asenoki kanga dang tejangja shia angutsü. Iba jagi Isaiah ainkari jembiba obaji koda atalok ta süra bangla, Yisu Khrista nabong koba anjen chiok aküm, iba nabongba bener aoba noksabaji Yisu dak ataloktsü atemaji Isaiah 53-ji, atangji pai asen tushi penlok, aser asen tejashi pai apen, saka Tsüngremi pa merenshi, pa dak azük aser timtemdaktsü, ta asenoki pa indang züngshi, saka asen ozüng raksaba, pai raksaba masü, asen ozüng raksaba asoshi pa dak zübu aket, aser tai menaba atema, aseni tai menaba atema, pa temang mendaktsü, aser tesünep asoshi pa dak temerenshi atong, aser pa dak azükba agi asenok anepa lir. Asenok ajak san ama lenmang ayao, asenok nisung shia pei lenmangi meyip, aser asen tai menaba ajak Kibubai pa dak penloktsüogo. San koba dak asen tai Israel nunger tai menaba ajak penloktsü, yamaji asen tai menaba ajak Kibubai Yisu dak penloktsüogo ta asenoki Isaiah 53 tukong 4 nungi zünga arura bangla iba indangji kanga dang junga shia angur. Temeimba adianutem, Yisu Khristaji anjen chiok aküm ta asübaji atangji shitak lir. An jagi kecha tai meinyak. Nabong ana rongnungji ka tepset, ka jagia kecha aibelena mali. Kecha parnok innocent, keni tarak maket, saka iba ana jagi koda temenen bener ao iba kasa nungji asen kümtetdakba Khrista dak atalokbaji asenoki angutsü. 1 Peter tapu 2, tukong 24 nungji iba indangji asenoki kanga dang junga shia angutsü. Temenen nungi pila asenok sür külen temeshiba atema taküm alitsü asoshi pai pei sasa, kangki nung pei temang nung asen menen aben, kangki nung pei temang nung asen menen aben, aser pa tazükba zübu agi asenok anep ta shia lir. Temenen jakla aika lir. Saka temenen jakla tongtibang tibang kaji kechi ta süra bangla Tsüngrem nungi pilaba ya lir. Israelburtem temenen ajanga Tsüngrem nungi pilar liasü. Asenoka temenen ajanga Tsüngrem nungi pilar. Tatishitsü agi ozü jala kati teinyak ta asüba inyak nung, ibaji inyakerbo joko la kü den sadok sadoka mejembitettsü. Iba raksaba jagi lai ni ajurushia, mesüra angushia, lai ni avoid asütsüji. Ibaji mesüka asenoki Tsüngrem temenen, Tsüngrem ozüng raksaba shia asenokji Tsüngrem nungi pilar. Aser iba pilar aliba jagi Tsüngrem anasa marutet alidang, Khristai nabong yamaji, Khristai asenok atema iba apular kümtsü, pai lenmang piteta yutsü, aser pai lenmang piteta yutsüba nungji, temenen pungibaji ajanga Tsüngrem aser nisung tsüngda pa apulatsür küma aji oda taitsüba ajak pai agientsüba asenok angutsü. Dawidibo asen temenen indangji, anü adoklen nungi anü aolen tashi koma talang, yamaji asen ozüng raksaba liasa ta asenoki Tenüngsang Ken 103 nungji shia angutsü. Khrista indang bushiba Christology indang nungji, Khristai inyakbaji asenoki angatettsüla. Aser pai inyakbaji pa tai kecha mali nung, pa kecha nunga aibelena mali nung, aser anjai kecha aibelen masü nung, nabongjai kecha aibelen masü nung, nisung kümzüktsü asoshi Tejen Lai nung, mesüra asen tsürabur inyakba amaji, Tasen Lai nung Khristai asenok asoshi inyak, aser ibaji ajanga tanü na tesangwa nung jajar. Tanü na taküm tasen nung lir. Tanü na kümzükba temoatsüji ibaji lir. Aser paji anjen chiok akümba agi asenok melen asoshi pa taküm tenlabaji ajanga yamaji inyakba asenok angur. Anjen chiok ama Yisui asen temenen kangki ajanga pai bener ao, aser asenok pai merüktettsü, asenok nem taküm tasen, timla tasen pai agütsüba asenoki angutsü. Tsüngremi temenen pur ka asüba nung mapelar. Pai ajak kümzüktsü atema mulunger, aser pai pa taküm agütsütsü mulunga, tanga anogoshia kangki nung pa na atema asür, nang kümzüka lipu ta pa iyang maksü abener, pa iyang tatoka agütsür, pa yang nang kümzüka lidang ta, aserbo chokla lenchi arur, aji tanü asenoki tai makaba taküm ka jagi, tai aliba taküm ka asoshi, na asoshi, ni asoshi, ibaji teti inyakba angutsü. Khrista marudang, shiruru tenla agüjaka, tang chokla pa arur, Khristai, Yisui pa taküm agütsüba tenla ajanga, asenok temeten angu. Aser Yisu shiba na atema asü, shiba na atema aitsü, shiba na atema takangshi angu, shiba na atema mezüngmeshi, shiba na atema merenshi, aser kangki nung na melen, ne temenen melen, pai pa taküm agütsü, shiba azü ajanga ne taküm tasen kümtsü aser alangzük, aser iba taküm tasen teti tatem maka taküm sempet pai agütsü, ya jenjangji kanga tulu lir. Ya odang anguba jenjang masü, saka iba jenjang tulu, saka ibai asenok nem angati agütsü. Temulungertem ajaki, shirnokisa Khrista dak amanger, shirnoki Khristaji kü taküm nung Kibuba aser kümtetdakba ta agizüker, parnok iba tesalatsüba, iba merüktettsüba, aser iba temenen pongitsüba temoatsü nungji lir. Aser iba temoatsüji tanü asenok ajak nem Tsüngremi talubusa agüja lir. Aser iba talubusa agütsüba anjen chiok, mesüra bangla scapegoat, mesüra bangla temenen pungiba mapa Khristai na atema dang, ni atema dang, aria bilema koda inyak, iba indangji kanga dang asenoki shisadanger, asenok taküm ya kanga dang jenjang tulu nung alangzüka ni ta meteta, tali bendanga agüja amangtsü iba Tsüngrem o agi ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang. Ni sarasademdi. Oba Tsüngrem, Na mulung shirang seta, Nai Ne chir, onok temenen bener aotsü asoshi, Kibuba Tsüngrem iba limai yok. Aser ozü kümtetdakba Khristai, Kibuba taküm Tsüngrem, pa kecha tai mali sür nung, pai ajak, onok tai ajak bener külen kangkidong asü, aser onok nem Kibuba kodak tashi lenmang tuteta yutsüba iba temoatsü akirtem lir. Anungji onok kümzükba ya, onoki aroka aroka retreta agi agi, Kibuba taküm Tsüngrem, iba tesüngmangtsü temoatsü sempet ya, onoki Kibuba taküm Tsüngrem, kanga dang bilemdanga, O Kibuba Tsüngrem, ni asoshi taküm ka sama na ta bilema, Tsüngrem tenüngsanga, Khrista den anogoshia onoki jajatsü, iba tangatetba agi onok, ano Kibuba Tsüngrem, tia balala juraka, item ajunga ajangteta, akanga akanga züp ta meter amangtsütsüsa, Nai yariang ni ta, angashirtem ajak moaja sarasademer, Ne mulungsang. Amen. Tsüngremi asen ajak moajang.